Sidadaun ida lakon vida hafoin kondús kareta ho velosidade maka'as iha munisípiu Lautém. Diretór Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Luis Costa haktuir, asidente ne'e akontese iha área Buihomau, munisípiu Lautém, no kareta rua ne'ebé hetan asidente ne'e tula ema na'in neen, no na'in ida lakon vida, enkuantu sira seluk evakua kedas ba ospitál hodi hetan tratamentu intensivu. Tuku 3 liu, iha asidente entre Hilux ida ho Triton. Hilux ne'e husi diresaun Dili atu ba Lospalos, ho nia velosidade ne'ebé maka'as. Xoke malu ho Triton ne'ebé mak husi diresaun Lospalos atu ba Dili. Portantu, velosidade ne'ebé mak maka'as husi kareta Hilux, xoke malu, hodi rezulta vítima ida lakon vida iha asidente ne'e rasik. I akontesimentu ne'e akontese iha fatin Buihomau, iha parte suku Semau nian. Iha Komandu PNTL munisípiu de Lospalos, i sira atualiza katak husi asidente ne'e kareta Hilux ne'e ho nia pasajeirus na'in rua, no mós Triton ho nia pasajeirus na'in haat. Portantu, mate ne'e husi parte Hilux ne'e. Tanba ne'e maka prosesu hotu, seksaun tránzitu, seguransa rodoviáriu, Komandu PNTL munisípiu Lautém, sira halo prosesu ne'e, ita espera katak prosesu ne'e sei levanta ba iha Ministériu Públiku. I mós hakarak atualiza ba iha públiku, iha média sosiál. Asidente ne'e akontese iha loron 1 fulan Jullu tinan ne'e, iha munisípiu Lautém, iha suku Buihomau, no vítima ne'ebé lakon vida ho naran Joanito Mendes. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.